منیچ. ڕۆز کلمە. 25 ساڵێن منی وەز. ئای منی وەت ماغلۆ گێڵە، چینە خاسەی بێ. کارما هەمیشە کار و شا کار. چاوی سوی. کۆگە؟ چاوی سوی. چە گردی؟ ئەو پشتیشە هەر وانۆ. جا چی لێشەنە هەرمفێ نەگەی. ماڵەکی ماڵە. داخڵ. نێچیش. با منیچ یەک ساڵ کرماشان بێ وەرزادیانش. هەچی نزیکی بنیامین مەکەرە. نە وەڵا. دەچەنیانەی خەڵی مانیش پێ. نەبوو سەروی پێوە. وەڵا شی ناخو، وەڵا شی حاجە. شوفی بەس حاجە حەمکینی. شکەمدا بە بەردانی، نمەزانی پێ هین و مەرزنیشینەکە چی. نە، نە. دیگە نە بابا، چی زدم کەم کنم پاکتی. تەڵاق دی دم بەس. وەڵا وەفی قورئانە چێش نمەزانی. ئەمما سەروو دیانی، سەروو دڵی، سەروو چەمی. خێر بێی بان چاوەکەم. یاخوا بەخێر بێی بەسەر چاوم، یاخوا بەخێر بێی، یاخوا خێر، بەسەر چاوەکەم. وای دڵخۆش بی، یاخوا مەمنوون، یاخوا دڵخۆش بی ئینشەڵڵا. یاخوا دڵخۆش بی ئینشەڵڵا، یاخوا بەخێر بێی بەسەر چاوم. ئەی یاخوا دڵخۆش بی ئینشەڵڵا، یاخوا بەخێر بێی. هەی ڕۆزگار، نمەزانۆ بنووسم ڕۆزگار. بەهمانە پێم واتە باوم بڕیاوە. وتم. ئای. کوللەن بەقی، حەتتا کوللەن نە جە زەراعەتیش کوللەن. زەراعەتیش وەڵا جواگەش سەریان کرد بۆ ئان خەڵکە شوکەی بەژانەی چەبووە نانەگاڵی نەبووە. لا، لا، لا. بوخشا وەڵا بوز مەدافلیو وشکو بی. بیا بە چێش حاڵی. گێزەوە بە چێش حاڵی داوە. وەڵا سەدام. ماشەڵڵا بەخوا ڕۆڵە، 25 ساڵێن منی وەزن یەک وەزنە چی جیاواز جیاواز نەخۆی. ئەمما منی رانا دی، کوللەن من، یەعنی ساڵی دووەم. ئانە شەماڵ حسێنی. و فکروڵا حسێنی، کۆرۆنا. بدایەکی نەقس بیە. ڕۆماشی، تێ بە موتەکە ئەمێتی؟ لا، لا، کا حسێن. حەسەن کێ؟ داخڵ نیە چتۆر بەرش مێبی. دەرە، دەرە یەهوود باچێ؟ دەرە موسایی. دەرە موسایی. کاخوڵا ماچۆ بە دەرە شارە دەرە موسایی. کاخوڵا این براش. ئەنە ئەو ساڵە. ئای منی وەت ماغە لۆ گێڵە، چینە خاسەی بێ. بزانۆ. یەعنی.